Bapa mama saudara dong, sanang sekali ini hari katong jumpa di acara Mari Kasi Segar Hati di channel YKB Bahasa Kupang. Sebelum katong dengar renungan, mari katong berdoa. Bapa di surga, katong berterima kasih, Bapa kasi katong hidup, Bapa kasi katong sehat. Sekarang katong mau dengar kebenaran dari firman Tuhan. Tolong katong dengan Roh Kudus, tolong katong dengan hikmat dan pengertian supaya katong mengerti apa yang Tuhan kehendaki. Dalam Tuhan Yesus katong berdoa. Saudara dong, renungan ini hari katong ambil dari buku renungan Wasiat dan dia pung judul Menyanyi Kasi sang Tuhan. Bacaan dari Mazmur pasal 98. Nats yang jadi katong pung pusat perenungan di Mazmur pasal 98 ayat 1. Dia pung bunyi, "Nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan, sebab Ia telah melakukan perbuatan-perbuatan yang ajaib." Saudara dong, ada peneliti satu dari Sahlgrenska Academy di Universitas Gothenburg, Swedia. Dia cari tau tentang kira-kira deng orang menyanyi ada guna bagi kesehatan tubuh ko sonde. Dan ternyata dia pung hasil penelitian bilang, waktu orang menyanyi, orang akan kasi hembuskan napas dan deng begitu akan kasi aktif saraf vagus dari batang otak di jantung. Kalo saraf vagus aktif, maka jantung akan bergerak lebih lambat dan itu akan bikin katong pung emosi jadi lebih sehat. Dia pung efek bae sama ke kalo orang yoga. Ini penelitian bilang kalau menyanyi maka sistem pernapasan akan lebih terkontrol deng bae dan itu bikin katong lebih sehat. Pentingnya menyanyi bikin pemazmur dari dolo sekali su serukan kasi katong semua menyanyi lagu pujian kasi sang Tuhan karena Tuhan su buat perbuatan-perbuatan ajaib. Pemazmur tau kalau manyanyi pujian tentang Tuhan pung bae dan tentang keselamatan dari Tuhan musti dilakukan semua orang. Maka katong harus manyanyi lagu tentang Tuhan pung sayang dan keselamatan yang Tuhan su kasi ke umat. Lagu pujian yang semua ciptaan harus manyanyi. Saudara dong, dalam hidup tiap-tiap hari katong su rasa Tuhan pung bae. Maka mari su katong ungkap rasa syukur deng manyanyi lagu pujian tentang Tuhan pung bae dan setia di katong pung hidup. Deng manyanyi, katong sonde hanya bikin hal bae yang kasi sehat diri badan, tapi sekaligus katong cerita di dunia tentang Tuhan pung sayang. Maka mari manyanyi deng tulus, karena itu bikin Tuhan pung hati sanang. Refleksi bagi katong, pujian yang Tuhan suka bukan karena suara bagus waktu manyanyi, tapi pujian dari hati yang tulus untuk cerita tentang Tuhan karya. Mari kita berdoa. Bapa di surga, tolong katong semua agar katong selalu dengan tulus dan gembira menyanyi lagu pujian untuk Tuhan. Beri katong hati untuk mengerti. Amin. Demikian renungan untuk katong ini hari. Jangan lupa like, subscribe, dan bagi ke orang lain ini video. Karena dengan begitu, katong su ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil bersama YKB. Yesus berkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.